Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ecche elung ekko nuo video review guribatte. Ganno nangan olode Alphaloni Hebong Ebojor. Jiyot nahi release oyese YouTube channel olode Noyonmoni Chakma. Te Noyonmoni Chakma te olode all rounder, gelle bare do hoi dong. Te ei channel olode, tar poredi iyot ganno likke, compose gocche, tar poredi sponsor gocche, te ganno giye, plus te acting gocche, bekkani gocche te olode dangu Noyonmoni Chakma. Ta loge jibe nahi female singer bo age, sibe nangan olode dangubi Sukidi Chakma. Te Sukidi Chakma honna, je nahi acting gocche Biju Melat se ganno, thik age? Tinjon mui sikke singer hobor pelung Mizoramottun, female singer, jiun nahi mane tara gano gan plus acting o goron, siyan mane bahut positive sign, mui bari gom peyong, mane sangari guri impress oyong. Je actress un nahi iyot mane acting gocche, se milebo nangan olode dangubi Mina Chakma. Tara Mina Chakma aro mane dangu Noyonmoni Chakma dijone hub dole gurinei acting gocchon, ganore tara mane justify gocchon, mane ibe Chakma traditional gan, Alphaloni gan. Ganno music director olode Nintu Padhok, se Urisatun obo. Mui mone gorong, hobor nw pang, hintu mui mone gorong Urisatun obo, te sangadik gurinei music ganno dol oye, te ganno sangadik gurinei justify oye. Te ibe romantic gan aro traditional gan, te Alphaloni tara dole gurinei acting gocchon, mane jumot ekka jum degan, ekka ghor degan, se bata de se degan, te dole gurinei mane uri jan, te ekko dik ekkan scene dilunge dangu mane lungi pinne, tar poredi humot mane pani tulinei mane nejar last scene ot, te bego latte te tara mane ganno geyette mane gumot poron. Te bari gom lakke mane acting an ekdom simple hintu bari gom lakke, han suk mane ganno sunode siyete. Te puro biggest takeaway iyotun olode dangu mane Noyonmoni Chakma tar edok gurinei mane nije mane tar bekkani gan legana, compose gorana, gojodana, acting gorana, tar poredi te nije gana, sedokkani gurinei mane te iyot gocche senotte tar puro special contribution, thanks ho puribo. Plus aro nuo jinis ekkan hobor pelong ami, dangubi Sukidi Chakma jibe nahi actress te gano gaide siyano ami hobor pelong. Channel ot ebo improve guribar age, jibe nahi dilunge ganot subtitles nei, OTT platform nei, ta plus logo bo bochon no lagan, te mui onurot gurim hamakkai gurinei logo bo lagei dagi gurinei next video botun gurinei, thik age, nuo nuo ekkana mane ebo hoito jadon actor nije ekke puron obo, sekkene bek ganun mane asturi standard o jebo, jai hok. Te bhei bon lok, ei review ani dur jani gom peye de oi sale ekkana like, comment aro share guri diba. Ar jodi first time eccho de channel ot, doye gurinei ekka channel o subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, sekkene bochon no gome thakko, bye bye, take care.